Nǔ ɔ́ ma hwɛ́n din nɛ́, mais nyɛ ɖo obligé. Na ko ɖo fí e na ko e ɔ́, é ɖɔ on fait gidigidi, on fait gadaɖé, na gbɔ yi xwé, je vais pas dire fí ɖokpó wa xwe a. A se có yi ayǐ. Hwɛ nya xóví kan ɖokpó ná nɔ a ɖó lan tó kɔ nyɛ ɖɔhun a? Bɔ mi se avion ɔ́ mɛ xó kpɔ́n mi ɔ́ bɛ́ wezun. Mi se, mi a da avion ɔ́ bó yi tomɛ ɔ́, Koweït ɔ́, France wɛ nyí a, kabǐ Amérique wɛ nyí, bɔ mi mɛ bǐ mi gɔn bɛ́ wezun bó yi. Bɔ mɛ a nyǐ mɛ xó ɖɛ mɛ a ji dó vǐvú mɛ é ɔ́, é ná gbeɖe dó we. Exemple ɔ́ nɛ́ din. É amlɔ vɛ́ we din é ɔ́, a bá vǐ din blɔ mi a yi xwé ɛ. Mi mɛ bǐ jɛ́n ná voyager. Azinzɔnnɔ ka mi mɛ. Bɔ mi mɛ e nɔ kplá nya xóví e ná lɛ́ yi tomɛ ya, acɛ gba mi ɖe. Ɖyɔ̌ví lɛ́ɛ ɖo tete ali tó bó aga lɛ́ɛ, bɔ mi sin xúxú yě kpókpó nɔ kpó forcé forcé, lo da avion nú yě bónú yě ní yi se gbɛmɛ wú fɛ a? Bɔ nya xóví mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mi nɔ lɛ́ yi zé ɖó contrat mɛ. Wɔn lɛ́ ɖu salaire we atɔn ɖo kɔ nú yě hwɛ̌, cóbɔ è nɔ́ jɛ yěɖésú mɔ jɛ kwɛ́ ɖu jí. Nǔ nabí éyɛ́ wú bló din, có bá vǐ din ma mlɔ vɛ́ 2 heures ni mɛ ó bá vǐ. A ɔ cí te a? A se có wá yi. Mi acɛ gba mi ɖe mɛ. Mi nya xóví lɛ́ɛ, mi jó e dó fí bó. Yě ní wa nǔ etɔ́, e sa yovózɛn, ní sa o mága bó sa lɛ́ tomɛ fí bó. Mi nɔ to mitɔn mɛ bó wa azɔ̌, lo mɔ kwɛ́ bó ɖu nǔ. Amɔ̌ amɛ, nǔɖé lɛ́ɛ ɖo jijɛ to mǐtɔn mɛ bɔ nú è ma zé ɖó sérieux lobo gbɛ́ ǎ ɔ́, ayǐhɔ́n ɖokpó wɛ ná nɔ continuer. Bɔ mɛ ɖěbǔ ka mɔ bló ɖiɖɔ wɛ ǎ, bɔ é nɔ zaan ɖé ɔ́ un xwe yi gbe tomɛ, é nɔ zaan ɖé ɔ́ un xwe yi gbe tomɛ, bɔ tomɛ yi wɛ jɛ́n è ɖe, bɔ è vǎ yi bien bɔ é ɖo aéroport bɔ passeport gbɔn alɔ mɛ nú mɛ bǐ bɔ é ɖo yi wɛ. É nyɔ́ ǎ mɛ, nǔ e bló mi ɖe ɔ́, mi mɛ tomɛ yitɔ́ lɛ́ɛ, nyɔ́ ǎ mɛ. É nyɔ́ ǎ mɛ. Hwɛ yi tomɛ sín 15 ans ɖíe, bó nɔ tomɛ nú 15 ans bó ɖo vidéo bló wɛ bó ɖo glati ba bó ɖo neige mɛ gbɔn bó fí bǐ gbɔn bó pilo vɛ́ dó bó ɖo nǔ ɖu wɛ, nǔ de riche ɖu wɛ, lo nɔ tomɛ nú káká 15 ans, lo wá xwé din. Bó xɔ carré ɖokpó a, mǐ sɔ́ gbɛ́ a? A lɛ́ gbá xɔ ɖo tɔ́ towe xwé kabǐ nɔ towe xwé bónú ɖɔ jí ɖé, mǐ ná ɖɔ jí ɖé a ɖo énɛ́ mɛ, mǐ ka sɔ́ gbɛ́ a? A lɛ́ wá din bó lɛ́ jɛ xɔ louer gbé, entrée coucher wɛ a louer, bɔ é ka lɛ́ sɔ́ nyí staff a, bó nyí xɔ nouveau a, bɔ nyi kpó hwi kpó, nyi mɛ e ɖo Bénin ɔ́ é ɔ́, bɔ a nɔ káká bó yi bó wá bó zé vidéo towe bó ba glǎ ɖi nukún ce mɛ é ɔ́. Nyɛ lɛ́ wá ɖo plafond ɖokpó ɔ́ zán xá hwɛ, bɔ hwɛ tɔn lɛ́ nyí entrée coucher, bɔ rideau wɛ a sɔ́ dó gbo ná lě. Nya ɛ, tu es maudit. Yě dó nǔ we sín yovo tomɛ, mɛwi wɛ dó nǔ we, nú mɛwi wɛ dó nǔ we ɔ́, ó mú a nǎ ko yi ba Pahou fí ɖé bó xɔ, kabǐ a nǎ xɔ ayǐkúngban ɖó Lokossa fí ɖé. Yovo wɛ dó nǔ we, c'est yovo qui t'a maudit. Hɛ̌n? Bɔ yě mɛ e vǐ e nɔ lɛ́ yi nɔ Koweït dɔ̌n mɔ lɛ́ wá lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ̌ wá e nɔ lɛ́ byɔ́ zǎn mɛ. Yědɛɛ lɛ́ yi nɔ Koweït nú xwe atɔ́ɔ́n, xwe ayizɛ́n bó lɛ́ wá ɔ́, ée yě ó conserver yonu yětɔn, yě ó, c'est-à-dire yě ó réserver yonu ɔ́ káká bó wá é ɔ́, yě ɖo obligé ɔ́, yě lɛ́ Koweït nú lɛ́ɛ yě jɛ xwé wá jí din é ɔ́, aga yɛtɔ́ lɛ́ɛ sukpɔ́. Pourquoi? Mi gbɔ nɔ tɔn bó. Nyɛ ma tuun nǔ e mi nɔ wa tomɛ nɛ́, mi nɔ yi amǐsa, mi ɖó, c'est-à-dire, mi ɖó mɛɖé bɔ é nɔ consulter fá nú mi, kabǐ nǔɖé nú mi, é nɔ zé nǔɖé kpɔ́n cóbɔ mi nɔ yi tomɛ. É ma nyɔ́ nɛ́. Ée mi nɔ fí bónú mǐ da ayihun dó kpɔ́. Éyɛ́ húxo e mi nɔ yi bló tomɛ, mi nɔ wá mɔ lɛ́ hwlɛ́n yajiji xá mǐ. Pourquoi mi nɔ wá mɔ lɛ́ hwlɛ́n yajiji xá mǐ jɛ lɛ́ɛ? Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.